Ben, c'èst d' l'ôle d'argane qui dj'a rapwârté du Maroc. On va mète ça su ène rostèye. Voilà. Dji r'clô li boutèye. On va mète dèl confitûre di meûrons su nosse fadêye à l'ôle d'argane. Do pwin dè l'Ârdène, mètez l'ôle d'argane. C'èst d' l'ôle d'argane qui dj'a ach'té à Essaouira. Cist-aube-là qui nos-avans là pa-drî nos-ôtes, c'è-st-èn-aube aus-arganes. Èn-arganî. Avou dès frûts come dès-olives. Dji va code ène argane. Là, ène pitite comére qu'ènn' a stî cwède. Moustrez on pô. Qu'èst-ce qui c'èst d' ça, Khadija ? Dès-arganes. Dès-arganîs. Èt come dès djus, dès gades. Asteûre, lès gades, èles montèt su lès-aubes, èles mougnèt lès-arganes, èt, sauf vosse rèspèt, èles rutchiyèt l' nawê. Dins li p'tit viyadje d'Ounara, ène coopérative di f'jeûs d'argane. Bondjoû, bondjoû. Dji vôreû bin sawè comint èst-ce qui l'ôle d'argane si fêt. Vos-avoz po c'mincî l'aube, l'arganî, èt cès-amandes-là, ça s' lome arzis. Èt quand èle souwe, èle divint come ça, èle èst toute ratchitchêye. Après, on bouche d'ssus po l' siplitchî èt aveûr li djaye d'argane foû. Li scafiote si lome alig. On-z-è li djaye d'argane d'abôrd, èt i faut co broyî avou on p'tit martê. Vos-avoz l'amande qu'èst au mitan. Èt i d'meure co ène sicrauye, qu'on lome, comint èst-ce qu'on l' lome, argouche qu'on l' lome. Èt ça fêt qu'on mèt lès-amandes dins l' molin, èt on toûne, èt à ç' momint-là, èles vont èsse molues. Dji vôreû bin sawè li difèrince ètur l'ôle d'argane po s' makiyî èt l'ôle d'argane po magnî. L'ôle alimentaire èst grèyîye. Mins l'ôle po l' cosmètique, èle rèche dirèctumint d' l'amande qu'on mèt à moûre dins l' molin. Èt l' tortia, qu'èst-ce qui c'èst ? Ça s' lome skmouna. Èt l' tortê, ça sièv à qwè ? Bin ça sièv à noûri lès bièsses. Èt ça sièv ossi aus djins. Dins l' timps, i lavint lès tch'vès avou ça. Loun tchoune ticoun, tcholoun bise ticoun, titinakeloun, oh, oh.